Bap bhei lok, ma bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago, jani gom ne diye oi, Bhogobanottun gojenottun mui tobona gorong, jadi madi tumi mane suge santi thebare para gurinei. Te icche video bo olode ekkana special, special olode balokkani special, karon icche video bo mui hongotte olode dangu Thatte bishoy. Tar doyene biodata already video release gocche age, onyo channelot age, te senotte mui biodata sedok no hom, ekka ugure ugure mui tomare hoi dim brief mane. Tar je upcoming music video ejer, Hoba Hoba Toba Toba. Se Hoba Hoba Toba Toba mane hi, siyan do ajole muiyo hobor no pang. Te direct singer bole mui hoda hoyong. Dangu Hiramoy Chakma loi, Hoba Hoba Toba Toba mane. Siyan actually gojade aro slow motion sekkene te hoye diyai. Te jai hok, ganno mui suni piyong, hintu mui mane se copyright o bisoy age hinitte mui hoi no parim, tomare uri no parim, hintu ganno mui tomare iddur guarantee di parim, ganno bahut dol age, sangadik gurine jumibo. Te icche mui ei video bot se bisoye tomare ekkena hoda hom mui, dangu Thatte bisoye ekka briefly hoi dim, plus tar ei je upcoming music video eje, hudu, hon channel release obo, hikke hikke guri ei video bo bana jeye, se homole release obo, siyani mui tomare ekka details di dim, senotte tomai tumar hujuli video bo ekka last pojjonto sei theba tumi. Te tarpor aro iyano onurot gurim je mane tumi video bo ekdom habi habi no seba, puro guri sei deba, aro video bo ekka share guri diba, karon mo channel ebo sigon age. Te tumi jani Chakmare, Chakma jani sahajjo no ole honna sahajjo guribo? Senotte please tomai tumar hujuli ekkena channel lo subscribe guri do. Mui mone ole hoi no janong ba mone ole no, tubu ekkena duye goro, duye gotte siyot hono osubidha noi. Te nuo Chakma music video ikko ejer, Hoba Hoba Toba Toba. Thatte Chakma aro Sevika Molsoi iyot acting gocchon. Te singer un olakke dangu Hiramoy Chakma aro dangubi Pinky Chakma. Te dijono juribo do tumi hobor po, sangadik guri trending soler ikkunu Chakma gan gorom gorom. Te ei ganno bisoye bego pacche podang thang gocche de olode dangu Thatte Chakma 9 tarigot Facebook page-ot. Tar poredi Elena Production se Facebook page-ot icche, jibe nahi official Facebook page, je YouTube channel-ot ei ganno release obo. Te ei ganno je nahi direction diye choreography gocche, tar nang olode Gobin Molsoi. Gobin Molsoi ibe sangadik gurine famous Tibire actor. Te Gobin Molsoi olode sangadik gurine dol dol gan te hit diye, super hit gan diye, million million views jeyon ta ganunot. Tar poredi te acting gore, direction de, choreography gore, gano lege. Ei Roye Roye Khede ibe Tibire gan sangadik gurine super hit diye, sibeyo tar choreography gocche. Te ar tar nuo nuo gano ebo song ge ge agon tar nuo nuo gan. Tar poredi tar Elena Production channel-ot nije Nini Maya Jal gurine ekkan teaser out oye. Actually ei ganno poredi te mane Chakma ganno, Hoba Hoba Toba Toba ganno release obar hoda age. Te ei ganno sangadik gurine gorom obo, karon ibe olode dance track, puro najo gan. Te je nahi babe Thatte same step repeat gore, ikkunu tarar bul dharana oi jebo parapang, karon ikkunu nuo Tibire director, actor, te olode puro bekkani gocche, direction diye acting gocche, senotte nuo nuo step ami sei pebong. Te tumi video clip-o di gela, sangadik gurine tara dance practice guri peyon, sangadik gurine hosto peyon besara gurine, senotte video bo tumi hamakkai gurine dui gurine seba. Te mui hobor piyong Gobin Molsoi, ibe tar first Chakma gan te direction gorotte, senotte tar ekdom full effort der, jiddur pare bol siddur der, je ei ganno dol guribatte. Te aja gorong tumi mane huji oba. Ama poranne hi hoide Thatte Chakma. Ama biniti bedon ole iyan. De, iyanot makeup guri de tare. Hon bile adha ghonta lagibo. Semman dol banei pore ai. Dolor, dolor, dolor. Te ikkunu hodan olode ganno homole release obo, se bisoye ekkena tomare mui update di dong ai. Hobor onusar Elena Production channel-o age Nini Maya Jal se Tibire ganno full video release dibak tara. Se poredi te 20 ba 25 tarigo bidire Thatte Dai teaser-an ebo. Tar mane aro 10-15 din doro, se poredi teaser-ano poredi te full video ami sei pebong. Te tumi Chakma Tibire gurine ol no oiyo, karon Elena Production channel-ot tumi description selegoi hobor peba, siyot lega agede Chakma, Kaubru, Assamese, Boro, Nepali, jiyan pai language-ot mane tara update guribak, jinguri tara bile sujug pan. Te ikkunu actress-o bise ekka hobor pei ai, tar puro nang olode Sevika Molsoi, tar Instagram-ot 66,000 followers agon, ar tar date of birth olode tar 11 September. Te ei actress-o Sevika Molsoi te bahut popular, sangadik guri famous, tar performance-o dol age. YouTube-ot tumi dani search gorogoi, tar sangadik guri dol dol gan agon, million million views jeyon tar ganun, sangadik guri performance dol. Tara jibe nahi director Gobin Molsoi, ei scene-o noi siyot tara dijoneyo acting gocchon, tara gan agon sekke gurine. Te dol dol gan agon, tumi se gurine sei pariba oi. Te amar Thatte Dangu teyo hom noi, te ikkunu ta bisoye ikko dibe gan sei ai. Te amar Thatte Dangu, teyo hom noi, taro dol dol super hit gan agon, million million views jeyon, Riyono Pinon, se gannottun durine tar Dena Dena, Balukko dol dol gan agon, tumi YouTube-ot search marogoi, toma posondor je taste oi tumi dol dol gan satun sei peba. Te aro ekkena ikke dance track ba Times diye ikkunu app sei peba tumi. Ene do tar Dimaju ageyo Hebong Biju Somare gurinei ikko gan nigilli. Te tomare ekkan update di dong, jinne nahi tar birthday, jonmodin, 5 tarik June majot, sinne ei ganno shooting start oye. Te Hoba Hoba Toba Toba ei ganno ami jadi sei pebar aja guri. Ei ganno jekke release obo sekkene online stream-ot available, te tar mane Amazon Music, Apple Music, Instagram, Facebook, Spotify, siyani to available oi jebo, tumi nesi de guri suni pariba, ringtone lage pariba. Te dangu Thatte bise hor hor ole tar biography video ekko release gocche age, Ami Chakma Jat channel got, siyot jei pariba tumi. Te iyar mane Ami Chakma Jat channel, Elena Production, actor, actress tara ganor seruan link mui description-ot di dim, tumi siyot jeinei jei sei pariba goi. Te aja gorong tomar ei video bo gom lakke bol, judi gom lagede oi ekkena share guri do, like guri do, comment guri do, WhatsApp status share guri diba di ai. Te dole thakko, suge sani thakko, Buddho Dhormo Songhor nam loi ne loi bekkunore sadhu, sadhu, sadhu.